Ko re' ojik na'an? Ho', ko re' ojik kinb'an konoq la'. Chi jariik haab' wilkaat wii' chi tijinik? Wilkiin pan roo' haab' reh tijinik. Raj i hat? Re' hin pan ruwaq haab' chik wilkiin. Ma' wilom ta la' awach. Ko re' peet q'iij nitijinik ayu', ma'xta reet tijinb'al wili. Ho', ma'xta reet, ruum chi k'ih wach i no'jb'al nkik'uhtaj qeh. Nkiq'or chi wilik jenaj atoob' laj k'uhtoom, qe' nk'uhtanik chi korik. Ho', korik, re' reh jenaj atoob' laj k'uhtaneel. Raj i hat, chi jariik ab'ihnaal? Marta nub'ihnaal. Chi jariik ab'ihnaal i hat? Re' hin Luis nub'ihnaal. Aha' re' xattijinik i hat? Hin xintijinik chi jakoraal. Chi jariik rukamaneej wach awajaaw? K'uhtoom i wajaaw. Re' reh nkamanik pan tijinb'al wili. Ma'xta reet ta laj. Chawil wo' awiib' re', konik pa' chik. Ma'xta reet, jun tyoos aweh, kaqaq'orej chi qiib'.